Budbar salni pringchibara Tura Captain Forest Reserve-o uina man·gijagipa saksa me·chikni be·enrango bilongbee saknaan baksa a·ao ga·ake dongenganiko nikaha. Patrolrang wenenggipa Araimile police dolrang nikaha ine kobolna uiataniko dakaha. Police dolrangni kobolna uiatani gitade Araimile Police Station police dolrang pringni 7:20 AM bajimango ia me·chikko Captain Forest Reserve-oniko nikenba porikka ra·e nianiko dakna gita Tura Civil Hospital-ona watataniko dakaha. Indake ia a·sel obostarangni bidingo sandianiko dakna gita Tura Women Police dolrangna pakwate on·angaha. Aro da·on dipet ia a·selo ga·akgipa me·chikni be·eno bilongbee saknaaniko man·e sing·sandianiko dakna man·kujaengani gimin dosi dakgipa manderangkoba uina gita man·kuja ine police dolrang kobolna uiataniko dakataha. Ian October 22, 2025 Tura Captain Forest Reserve-oniko man·sogipa kobolrang ong·a. Ia kan·dikgipa kobolrang baksa nisoenggipa sakantikon mitela. Ian kan·dikgipa kobolrangsan ong·a. Unigimin na·simang videorangko namnikgenchim ong·ode like aro share, comment, subscribe ka·emna donangpabo jedakode dingtang dingtang videorangko niksona man·a gita. Unigimin da·alni videorangde iarangsan ong·aia. Sakantikon chakchikgija chu·gimik videoko nianina sakantikon mitela.